Tu káajbale' chéen k'a'anabo'ob yéetel ka'an, chíika'an yéetel yaan. Teen u na'atil tuláakal le yaano' yéetel le mina'ano', le ku yila'alo' yéetel le ma'ach u yila'alo', le ku yu'uba'alo' yéetel le ma'ach u yu'uba'alo', le sáasilil yéetel le áak'abilo', le uts yéetel le k'aaso'. Teen u t'aan u xíimbal le k'iino' yéetel u k'éexel le yóok'ol kaabo', le súutukil ku je'elelo' yéetel le kuxtal ku ts'aktalo', tumen tene' xook k'iinen. Teen tsolik le k'iino', le k'iino'obo' yéetel le ba'alo'ob ku yúuchulo'obo'. Lela' u tsikbalil Jacinto Juul K'iin, u juul k'iin, kula'an yéetel yéeya'an, Alfonso Canul Soots', María Sáasil Uj, José Yuum Na'at, Chilam Balam yéetel K'ayum Aak', aak' ma'ach u kóotsol, u tsikbalil kíimil ku ts'áaik u chúunulil kuxtalil, k'aalil ku je'ik káajbalil, mejen kuxtalo'ob yéetel u súutukilo'ob yóok'ol kaab, ku ka'a úuchulo'ob te' súutukilo'ob yéetel te' yóok'ol kaaba'. Ti' jujuntéen síijil yéetel tu kíimbal k'iin, te' k'iino'obo' yéetel te' ja'abo'obo', ku káajal te' yáax chúunulo', te' xi'im ts'áaik le kuxtalo', te' líik'saj nalil tak te' paak'alilo', ti' u pa'ak'alo', ti' u ch'íijsa'alo', ti' u jo'ocholo', yéetel ti' u kíimilo', u súutukil kuxtal tu'ux le wíiniko' ku yéet xíimbal le xi'imo', ich u noj xookil 13 bak'tun ja'abo'ob ti' ak kuxtal. Jump'éel k'aal, jump'éel kuxtal, jump'éelili' tsikbal, le k'iino', le xi'imo', le wíiniko' yéetel u mina'an kíimilo', yéetel u ka'a síijil ti' u k'u'uk'o'ob ku bin u p'atik te' k'iino'obo', te' áak'abo'obo', te' ka'ano'obo', te' yáanal lu'umo'obo', te' síijilo'obo', te' kíimilo'obo', te' ts'ono'oto'obo', te' k'áaxo'obo', te' kaajo'obo', yéetel te' koolo'obo'. Hello? Who's this? Jacinto, ¿teech wáaj? Maríae'. ¿María? ¿María? ¿Maruch? Teen, teen kin t'aan. Ko'ox, Maruch, ko'ox. Hey, ¿a dónde? Tú te vas, pero ella se queda. Ti'al teech ka jets'aba tu yéetel. How are you? Oh, ¿cómo estás? Mucho tiempo sin escucharte. Jacinto, a yuume' jach tu k'ubéent in t'ankech. K'a'ana'an a ka'a suut, leti'e' jach k'oja'an. ¿Mi papá está enfermo? ¿Cómo? ¿De qué? K'oja'an, k'a'ana'an a ka'a suut, k'a'ana'an u ts'áaik tech u ts'ook t'aan. No, no, no puedo ir muy pronto. Tan pronto no puedo ir, tengo muchos pendientes que arreglar en el trabajo. Jacinto, ma' xáantal, k'abéet a ka'a suut. Sí, dile a mi papá que cuando termine de arreglarlos iré a Tihosuco. Mira, lo más pronto que puedo ir es en 2 días. Ma' xáantal, Jas. Sí. Ma' xáantal. Ok, ok, halo. Wa de túun ti' yoo'e', yaan forma yaan ti' ka ku beenta'antik ti' ka ts'áaik, ka ku beenta'antik a taakilech. Ka yooyte' ku taal u xíimbal tumen kuxa'an ti' a t'aanake' te' personal. Mujeres, Mexico, te vuelte, te vuelte, ja, ja. Go, te, te, o, to, sa, te, a, bo, go, Elani, te, Elani, ba, sha, bo, lo, go, se, ke, ba, go, lo, go, te, te, o, to, sa, te, a, bo, go, be, ba, sha, bo, lo, go, se, ke, ba, go, lo. Vale, Jacinto, hoy lo que vamos a preparar esta mañana, vamos a hacer unos vegetales fritos y una carne adobada, ¿vale? Para empezar. Está bien, chef. Está más, no, o sea, que está más iluminado. O sea, aquí estás como de luz. Tokio, todo esto que vas a ver de Tokio. Regresar a Tihosuco también. ¿Quién va a abandonar? ¿Para qué vuelves a Tihosuco? Pues por eso. ¿Ves lo que tienes aquí? Sí, a veces pienso volver, pero veo todo esto, digo, esto no lo voy a encontrar en ningún lado. Claro, estás en Nueva York, esta es la ciudad. ¿Cazar venado? Órale. Sí, ¿cómo no? No, pues hace... ¿A poco el venado se come, güey? ¿Cómo no? Antes de salir. ¿Tú qué crees que están haciendo? Mira, un montón de gente allá. Según yo, están esperando que alguien se acerque. La estatua de... no sé. Está aplastado allá, nomás está esperando a ver que tú sacas algo para ver. Sí, u yáambal ix bobochi' maya k'aay, el movimiento del rap hip hop maya. José Kimak o lo ko te te o to sa tse a bo ko be ba sha bo lo ko se ki ma ko lo. Bas ka wa'alike'ex, bas way ku yesik te'ex yochel u kuxtal yéetel u tumen k'aay, plak snukulil a pach, pero no stik yáax k'aay, y no soy de Chemax, poco como el chile max, mi estilo no es capaz, mach a way ken ti' banda max, ya yanech tin pach. Te k'ax u yak'achi' u kulik in xmop'ochi' ku yu'ubal in k'aay tak tu', u kakil te' pich a takil ku p'etz u p'ik' u paxil hip hop. Ba'ax te' ay te stop a ten lek' a pat boy kin woksik tech kol tu kancha' e maya bo' bol komenats en hello. Tusik a tukul e ka'aloj kach ma' azul, me encanta tomar u ja'il Red Bull como jugar el pool y la música de Pitbull te complace moverte con lindas mujeres ku p'eksik jo'op' ta wete' chin puelte. Ko te te o to sa tse a bo ko be ba sha bo lo ko se ki ma o lo ko te te o to sa tse a bo ko be ba sha bo lo ko se ki ma o lo. Lik' na peksa ba mach'e' ku xanta, mentan u yek'ata mach'e' sulakta, jol mek'taj ch'upal mentan in taasik ku tumbenil u ma'alobil xmop'ochi' ku yambalil tu kakil noj ka ku met ku pekachich ex u ma'alobil ku ipapil xchak ik ku peksik a gol tu xwalak ba'ale'ex ku met ka juts'ok tak xan a beebech ka pol porque traigo hip hop yéetel u ma'alobil top talix yejik tech ma'alob ki'imak oy tak tu'ux ka kol tu yanal a wotoch ku metik a wok'ot josip'e'ex tak ikab tan kalil u paaxil. Porque te hace vivir te la wilik u peksilil u k'exbajal tuláakal te lu paalal winik xmop'ochi' maya k'aay mix k'ak'as ba'alili. Ko te te o to sa tse a bo ko be ba sha bo lo ko se ki ma o lo ko te te o to sa tse a bo. Yaane' u ookolo'ob te' ku na'aklo'ob te' joonajo', leti' k'aak'aso'obo', ku taal u ch'úukto'ob u jóok'ol. Wa tu chuke' pues ku k'alik, mun cha'ik u bej. Pero wa tu yu'ub le payalchi'o', lelo' ku yáalkabo'ob, ma' uts tu xikino'obi'. Tak chéen a ts'íik cruz ta wich beya', leti'e' u p'eek, jach u contra. Leti'e' sajak u yu'ub le payalchi' beyo'. Xe kíim máako' ma' u ch'e'enel ti' jump'éel áak'abe', ku yúuchul tak nueve u p'éel le novena. Tak ken sáasake' mun p'áatal, tun velarta'al beyo'. Más ku beeta'al jump'éel cruz te' mooy beya', te' p'éechal rodada beya', ku ts'a'abal le cruz beya', leti'e' yéetel ku jo'olil. Tumen mun jóok'ol te' joonajo', tumen k'ata'an u beel tu ka'atséel le ku ya'alik le máaxo'ob le ookolo'obo'. Leti'e' ku yilike' de soldado, sajak ten. Entonces tu'ux ku beeta'al túune' beyo', ku beeta'al jo'omlel le naj beya', ku ts'a'abal jump'éel me'ete' beya', ku meeta'al cruz beya'. Je'el u paakatike' ti' ku jóok'ol, men na'an u modo u jóok'ol. Le tu'ux le cruzo' mix ba'al kun taale', ma' uts ti' cho'obe'. Tumen leti'e' pixano' mix táan u jáan bej, kun ts'a'abal u seña ti' leti' u yilike' suunake' te' yéetel in t'aan ku k'aaba' yóok' le mesao', leti' kun u ts'áaj cuenta kimen. Men leti'e' binik bey chéen bey tu náaye'. Ku láaj múuch'ul máaxo'ob adiostik beyo'. Ka ch'a'ik le lu'umo' ka pulik yóok'ol beya', táan a adiostik beyo'. Tuláakal máaxake' ku machik u lóoch', bey tu mukik beyo'. Ts'o'ok u p'atik túune', xeen túun jóok'ol te' náachilo', cha' u atenderta'al men u yuumilo'ob. Máan ti' a ts'o'oksik u sepultarta'al beyo'. Ko'ox, ko'ox, ko'ox. Ko'ox, ko'ox. Ba'ax ka beetik beyo'? Ma' a wok'ol. Ma' a wok'ol. Ma' k'a'ana'an a meetik ba'al beyo'. Ma' k'a'ana'an a meetik ba'al beyo'. Li'is a paakat. Pakteni'. Ts'o'ok u bin. Ts'o'ok u bin to'on. Sáam kíimik. Jets' abáaj. Tata. Jets' abáaj. You're not. Father. Jets' abáaj. Forgive me. Yaan a bo'otik a si'ipil. Ts'áaj ten a ts'ook t'aan. Wa taak a wilik u ts'ook t'aano', k'a'ana'an a bo'otik a si'ipil. Ts'áaj ten a ts'ook t'aan. Ts'áaj ten a ts'ook t'aan. Jets' abáaj, jets' abáaj, jets' abáaj. K'a'ana'an a bo'otik a si'ipilo'. K'a'ana'an a bo'otik a si'ipilo'. I don't know how to do it. No sé qué debo de hacer. Ko'ox, ko'ox, te'ela'. Xolaankil. Xolaankil kech bin te'ela'. Xolaankil kech ka' suut. Bolon u téenel ken a meet ba'alo'. Yo'olal a bo'otik a si'ipilo'. Beete. Tata. Tata. In si'ipil. Sa'ates in si'ipil. In si'ipil. Ts'áa u muuk' a puksi'ik'al. Yo'olal a bo'otik a si'ipilo'. Ka suune'. Sa'ates in si'ipil, sa'ates. In paalil. Kin sa'atsik, in paalil. Yaan bo'ot si'ipil! Yaan bo'ot si'ipil! Tata, áanteni'! Áanteni'! Jas, ba'ax ku yúuchul? Jela'an in wikech. Not at all. Ma', ma', es que... A'al ten, Jacinto, bix a kaajal te'elo'? Ba'axten jach uts a wilik? Allí todo es diferente. There are many, many, many beautiful things. Si quieres comida, nomás agarras tu celular, pides tu comida y en 5 minutos lo tienes en tu mesa servida. Y también tenemos televisiones muy grandes para cada persona. Láayli' a beetik in che'eje'. Lela' a ti'al. ¿Es mío? Le k'iino'ob kéen a máans ta k éetelo'on waye', k'a'ana'an a kuxtal je'ebixo'one'. Tu yo'osal le kéen ka'a náachakech, le kéen ka'a suunakech yaan te' ta celulareso'obo', ta computadorao'. Ma' tu'ubsik a lu'um, ma' tu'ubsik a kaajal. Yéetel mix xan to'on. María. Maruch, Jacinto. Maruch. Ko'ox. Ko'ox Estados Unidos. Quiero que vengas conmigo. Quiero que conozcas otras ciudades, otro mundo, otra vida, María. U béeytal chéene' je'ebix a wa'ako', chéene' te' taak'in. In tuukule' tin na'ate' sáasil, ma' saki'. Mi lugar está aquí en este pueblo. Mi padre ha sido muy claro en ello. Mi vida, mi futuro y mi familia están aquí. Yo soy maya, Jacinto. To'one' le máako'ob síijo'on te' xi'imo', ka k múuch' máansik u súutuk súutukil k'iin. Ka k síijil, k ch'íijil yéetel ichil k kíimile', ka k ka'a síijsik u láak' kuxtal. Le síijilo' bey je'ex le sáastalo', bey je'ex le paak'alo'. Le kéen síijik juntúul paale' yaan k kajtalilo'one' suuk u xotiko'ob u tuuch yéetel u le' nal yéetel yóok'ol jump'éel nal. U xi'imil le nalo' yaan u pa'ak'al tumen u k'i'ik'el le chaambalo'. Kéen ts'o'okoke' u xi'imil kun yantalo' yaan u jaanta'al tumen le láak'tsilo'obo'. This is the third ecocide of the year. Consumax Enterprises faces a legal suit. They are accused of irresponsible overexploitation of natural resources. This area was once a beautiful Latin American rainforest. Carlos Salcedo, Vice President of Latin American Affairs at Consumax, said that this natural resources consumption model is necessary for the survival of our company in these times of crisis. But the communities and their leaders don't think the same way. The affected zones, their land and home will take at least 10 years to recover. ¿Y qué se siente ser el líder de la comunidad? ¿El líder? Yo no, Carlos. Ese fue mi padre. A mí me toca seguir sus pasos, continuar con su legado. ¿Cuál fue ese? Ver por mi comunidad. ¿Y cómo le piensas hacer? Por eso te contacté. Como ves, la comunidad es rica en recursos naturales, pero carece de recursos materiales para aprovechar al máximo las tierras y ganar buen dinero. Se me están ocurriendo cosas buenas que podríamos hacer aquí, Alfonso. Si tú y yo hacemos equipo, tú y tu comunidad tendrán una vida mejor, te lo aseguro. Con el sistema de renta de tierras que tiene Consumax, siempre tratamos de ver por el bien del pueblo, la gente. Eso es lo que más me importa, Carlos, que la gente obtenga por sus tierras un precio justo. Vamos a venir a trabajar 2 años. Durante ese tiempo, cada uno de los integrantes de la comunidad tendrá trabajo y sueldos fijos. Después de esos 2 años, te garantizo que tendrán 30 años de vida estable económicamente, sin ninguna preocupación. ¿Y sí tendrían trabajo para todos los ejidatarios? Todos y cada uno de ellos. Cuenta conmigo. Él es mi hermano Jacinto, Carlos. Mucho gusto, Carlos Salcedo. Me voy, Alfonso. Con permiso. Carlos, disculpa a mi hermano. Está llegando a la comunidad, con la muerte de mi padre está un poco preocupado. No te preocupes, yo lo entiendo. ¿Lo acompaño? Gracias, ya conozco el camino. Nos estamos viendo. Ba'ax ku yúuchul teech beya', Jacinto? Ba'ax u k'áat u ya'al le ba'ax ta meetaj yéetel le máako'? What have you done? ¿Qué has hecho tú? ¿Qué hace este hombre aquí? Ba'ax, ba'ax beetik waye'? U'uye, mix maaya ka t'anik. Carlos Salcedo, un hombre de negocios que me va a ayudar a sacar adelante a la comunidad. Carlos Salcedo no es ningún hombre respetable. Carlos Salcedo es representante de Consumax, Alfonso. Solo se dedican a explotar tierras. Ba'ax ka wa'alik? Lo vi en las noticias. Lelo' jaaj, tumen tuláak' teche' occidentalizadoech, tuláakal ba'ax ka wilike', ka wilike'. Ja'. Sea lo que sea que estás tramando con él, solo te puedo asegurar que no es nada bueno. Créeme por nuestro padre. Ma' máan a julik taatae'. Teche' ma' a k'aj óolo'oni', ts'o'ok 10 ja'ab a p'ato'one'. Teche' mix ba'al a wojel, ku ts'o'okole' ma' taalech a ts'o'ok ilt ak yuumi'. To'one' le ku ts'a'abal ak kuxtalo'on tumen le xi'imo', to'on le láak'tsil kaajo'ob, ka k xokik le xook k'iino', le 260 k'iino'obo', yéetel le ja'abo', le 365 k'iino'obo', le ku xooko'ob yéetel le lajun k'aal p'éelelo'obo', lelo'oba' ak ts'íibtmajo'on tak úuchben ts'íibo'on. Le kuxtalo' ku kuxtal yéetel le kíimilo'. Kuxtal yéetel kíimile' chéen jump'éelili' bej ku xíimbaltiko'ob. Le kuxtalo' kuxa'an. Le k'iin yéetel le lu'umo' leti'ob u páajtalil ti' ma' u xu'ulul jump'éel miatsil. Ak yuumo'obe' leti'ob jets'kúunsik le yóok'ol kaab yéetel le ka'ano'. Ku ts'áaiko'ob le kuxtalo' yéetel ku kanáantiko'on yéetel le k'ub kuxtalo'ob ka k beetiko'on ti'obo'. Ich ak kajtalo'one' le maayao', le pixano'obo', u pixan le kimeno'obo' ku kajtalo'ob xan ichilo'on. Ku xíimbalo'ob ichil ak k'áaxo'on wa kex k'axa'ano'ob wa tu'ux. Le moson iik'o'obo' chéen bey yaniko'ob le iik'o'. Ak pixano'obe', ak úuchben nukuch máakilo'obe' kuxa'ano'ob uti'al u kanáanto'on yéetel u ya'alto'on ba'ax talamilo'ob ku taal u k'iino'ob. Le kíimilo' jump'éel ba'al sijnáalil u taal yéetel ts'áaja'an u k'iinil tumen K'uj. Le beetike' ma' k'a'ana'an u jach e'esa'alo'ob u yaj óolilo'obi'. Jas, Jacinto, je'el a wich, Jas. Tata, teech wa, tata? Ma' ka k'uchen in wil kuxa'anechi', tata. Sa'as in si'ipil, tata. Kimenen wa, Juul K'iin? Ba'ax k'iinak kíimken? Pakt in wichi' ka wa'al ten u jaajil. Kimenech, tata. Ts'o'oka'an u máan kamp'éel k'iin kimenech. Kimenech. Chéen ba'ale' tene', yuum, yuum, taak in tsikbal ta wéetel. Taak in wojéeltik. Kamp'éel k'iino'ob. In pixane' ma' xi'iki'. A'al ten u jaajil ba'ax ku yúuchul te' chan kaaj. A'al ten ba'ax ku yúuchul tech yéetel Ponso, a suku'uno'. Yuum, te' kajtalo' mix in suku'un, mix máak u k'áat u yu'ub t'aan, túun taal k'aak'as iik'o'ob. Le beetik ma' xi'ikeni', in paalalo'obe' túun ba'ate'lo'ob. Le máako'ob ti' ken a konej ka'ap'éel ja'ab lu'umo'obo', chéen ken u k'askúunto'ob. Ken káajke' uts, yaan taak'in. Pero le ken u p'ato'obo' mun ka' pa'ak'alo'ob. Tin wojéeltaj ti' Consumax, te' tin kajtal. Le k kaajalo'one' ich k'aak'as k'iinilo'ob yaan. Le meetik in k'áat ka suunak, ka tsikbalnaken ta wéetele'. Jas, teech u juul k'iin. Je'el bix le xi'im. Je'el bix le xi'im ku k'o'osol u pool ken ts'o'ok u jo'ochol u nal. Tumen le k'iino'oba' túun taal u ts'o'oko'ob. K'a'abéet k láaj táakpajali' je'el bix le maayao'. Yuum, min na'atkech. Yuum, ts'áaten u ts'o'ok t'aan. K'a'ana'an a t'aan yéetel nojoch Valerio. K'a'ana'an a t'aan yéetel tuláakal le kaajo'. Kex je'ex bix k'aasil a t'anik maaya. Yuum, ts'áaten le ts'o'ok t'aano'. Ts'áaten le ts'o'ok t'aano'. Láak'e'ex, jach ki'imak in wóol, bix a wilike'exe', tene' tin ka' suut ta wéetele'ex, tin ka' much'kinbáaj ta wéetele'ex. Jaaj, binen jump'éel k'iin meyaj náachil. Chéen ba'ale' páajchaj in bin, yo'osal u béeytal in náajaltik ya'ab taak'in. Yo'osal u béeytal in ma'alob kuxtal. Tene' je'exel in yuume', ak nojoch taata, José Yuum Na'at, táantik u kíimile', leti'e' ts'o'ok u bin to'on, chéen ba'ale' tu p'ataj ten le lu'um in kanáanta'. Tene' ma' chin tu'ubik in miatsil, in suukbe'entsilo'obe', mix tin tu'ubik, je'el tu'ux ka xi'iken, je'el tu'ux ka yanene', ti' yaan tin puksi'ik'ale', ti' yaan tin tuukule'. Ten túune', yaan u páajtal k beetik le ba'ala', chéen ba'ale' yéetel Consumax ku yáantiko'on. Le beetike' tene' taak in meyaj yéetel leti'. Ma', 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 ma' jaaj, ma' verdadi'. Ma' jaaji'. Bix ma' jaaji'? Tata Valerio, quiero hablar. Consumaxe' lu'umo'on, taak'in. Consumax doesn't importa the little Mayas, mayitas. Ba'ax ku ya'alik le máak bejla'e'? Inglés u t'aan tu taal te'el u ya'al to'ona'. Teche' ba'ax a wojel? Consumax, Consumax nos quiere explotar nuestras tierras y eso tú lo sabes. Tene' taak in meyaj. No es cierto eso. Tene' taak in meyaj. Eso no es cierto. Nos están mintiendo, no les dejen mentir. That's not true. Josby, Josby, leti' Josby, chéen tu t'aan. U'uya, u'uye'ex, u'uya, u'uye'ex. Lela' jump'éel páajtal yéetel u béeytal k jóok'ol táanil. No es verdad, tú lo sabes. Estás mintiendo. Mix táan in tuus. No, leti' ba'ax ku buja'e' u'uye'ex. No mientas a la gente, eso no es cierto. Ich ka'ap'éel ja'abil, Lino, teche' ich ka'ap'éel ja'abil yaan a camión. Teche', yaan na', teche' ich ka'ap'éel ja'abe' u béeytal a manik a tele, tuláakal le máak ku meyajo' u béeytal u manik u bicicleta, u béeytal u manik tuláakal ba'ax u k'áat. ¿Ma' leti' a k'áate'ex te'exi'? Leti'e' ba'ax u yojel. Leti' ba'ax u yojel. Mak a chi'ex, mak a chi'ex, Jacinto. Ti'al ka a wile'exe', tene' yaan in wilik u ts'a'abal ten taak'in tumen Consumax, yo'olal k beetiko'on ump'éel vaquería way kaaje'. ¿Ma' leti' xan a k'áate'exi'? Leti' a k'áate'ex, máasa' ya'abkach taak'in a k'áate'ex. Bíin in wa'altech ump'éel ba'al. Tene' Kanul Soots'en, u k'aaba' in yuume' teen bisik. Kin k'áatik tech tu láak'. Tene' ka meet uts ka xi'ikech te' náachilo', te' tu'ux a taalo'. Yo'olal a bin yéet u láak'o'ob. Tene'. Jóok'en. A k'áatech tumen a ti'obe' te' Consumax kin in meyaj. Maruch. Máax a'al a mooko'. Iba camino a mi casa, ya para irme a Estados Unidos. Pero te vi llorar. ¿Por qué lloras? Tu yo'osal le ba'ax ta beetaj te' múuch'tambalo'. Lelo', fue un error. Maruch. Púuts'en. Púuts'en tin wéetel. Vamos a Estados Unidos. Vamos a vivir otra vida lejos de aquí. Púuts'en, Maruch. Púuts'en tin wéetel. Esta misma noche vamos. Chéen leti' u páajtal a beetike'. Xeen, xeen, xeen ta juun. Tene' mi'in bin. Pero Maruch, tú y yo. Teche' ma' maayaechi'. Mix ba'al a wojel tak lu'umo'on, mix tak miatsilo'on. Tene' maayaen, maayaen tak tin kíimbal. Xeen, ma' ka'a suut. Bejla'ana' ma' k kabe' tu'ux ch'up. Ja'as táanil teech. Hey, Jacinto, what's up? Hi, Mike. Aquí ya casi de regreso a Nueva York. What's up? Oye, unos amigos están buscando en México a alguien que les ayude. Están haciendo un documental del fin del mundo maya, el 2012. La cuenta larga, ya sabes. No es el fin del mundo, Mike. Es la cuenta larga, el 13 Baktún. Yeah, yeah, whatever. Pero bueno, están buscando a alguien que les explique todas las tradiciones y toda la cultura. Tú ya sabes bien de qué hablo. Ok. Busco a alguien. Todo lo que tenía pendiente aquí ya lo hice. Órale, pues aquí te espero, hay muchos platos sucios en la cocina, entonces apúrate. Ok, man, I see you. Xi'ipal. P'il a wich. Tu sáastal. Jach táan a wenel bix suukile'. P'il a wich. Ajen. Yuum. In nojoch taata Valerio, su'lakchajen úuch in t'aano'. Ts'o'oka'an u p'áatal ma' maayaeni'. Ma' chéen a wa'alik chéen jobon t'aan. Le maayao' ti' teech yaan. Ti'an ta puksi'ik'ale'. Ku síijil ta tuukul yéetel ta na'at. Chéen túun wenel, ajen. K'a'ana'an a kaxtik, ka cha' u ka'a meetkubáa tech. K'a'ana'an a p'áatal te' kaajo', k'a'ana'an a kanáantik abáaj yéetel a kanáantik a láak'o'ob. Jach u jaajil kin wa'al teche', tene' ma' un béeytal in beetik lelo'. Tene' yaan ten u jeel kuxtal. Tene' chéen in k'áat a ts'ook t'aan, tséept in wichi' ka xi'iken. Mun páajtal in ts'íik ka bin, tumen in pixane' mun chéen je'eltaj. Yáanal u bo'oy x-ya'axche'o', yaan in múuch'kinskech yéetel le kaajo' ka xi'iken. Teech u beelil, le meetik tin ts'áaj a k'aaba't Juul K'iin. Chéen ba'axe' k'a'abéet a wóoytik máaxech yéetel ba'ax taalech a meet way yóok'ol kaabe'. Te' buka'aj k'iino'ob ts'o'oka'an u máano'oba', tin yéeyaj le bejlelo'. Le k'iino', le xi'imo', le wíiniko', tuláakal yaan u súutukilo'ob. Le k'iino' ku síijil te' lak'ino' yéetel ku ts'o'okol u láaj xíimbaltik le ka'ano'ob te' chik'ino'. Bey xan u xíimbaltik u kuxtal wíiniko'. U jach ka'anil u meyaj najil K'uj le maayao'obo', leti' jach naats' te' ka'ano'. Te'ela' ti' ku kutal le kili'icho', le najil K'ujo'obo'. U na'akalil yéetel u yéemelil ti' a k'uchul ti' u yiknalo'obo' ku síijsiko'ob u xíimbal le Yuum K'iino', u síijil yéetel kíimil, u na'akal yéetel u yéemel te' ka'ano'obo'. Te'elo', le kéen éemeko' ku káajal u xíimbal te' yáanal lu'umo', ti' ku káajal u xíimbal te' lak'ino'. Bey xan u káajal u xíimbal pixan kéen u p'at le lu'umo', le wíinklilo', k'a'ana'an u xíimbaltik le yáanal lu'umo'. 5, 4, 3, 2. Pues tene' maayaene', jump'éel k'ajla'il p'ata'an to'on jach máan uts, men k yáax yuum yanlajo'ob way yóok'ol. U p'atmaj to'on, le o'olal túune' to'one' ma' k'a'abéet k a'alik, ma' k ch'ik su'utalo'on, k a'al wa ma' maayao'oni', k'a'abéet k u'uyik, k'a'abéet k taasik ti' k k'i'ik'elo'on, k'a'abéet k u'uyik sáansamale', ma' k'a'abéet k ch'iko'on su'utalil, k a'ale' wa su'lako'on k t'aani, k'a'abéet k kamej, ya'abkach ba'al jach máan utstak u p'atmaj to'on k yáax nuuktakilo'on, le o'olal túune' mix k'a'abéete' wa juntúul in to'one'exe', k'a'abéet k tu'ubsiko'one'exe' maaya, pero mix bik'in k'a'abéet k tu'ubsiko'on, tumen ya'abkach máan utsil u p'atmaj ti' to'on. Pues uts k u'uyik yanilo'on ti' maaya, pero ba'axten k a'ik xan ma' uts yanilo'on. Uts k u'uyik, pero Pero bueno, pues esperemos que llegue un poquito pronto. ¿No te mandó mensaje, vale? Bruno. ¿Jacinto Juul K'iin? Así es, señor. Pues justo estábamos hablando de ti. ¿Qué tal? Soy Bruno Cárcamo. Este es mi equipo de documentalistas independientes. Estamos haciendo precisamente un documental sobre la cultura maya, el fin de la cuenta larga, y me dijeron que tú, contigo hablara, que aquí me podías dar toda la información. Cuenta larga, menos mal, me había dicho Miguel que era el fin del mundo. Yo dije, ¿cuál fin del mundo? Es pura mercadotecnia. No, nada de fin del mundo, hombre. Ok, está bien, entonces yo te voy a llevar ahorita con mi hermano, sí, él se hará cargo de ustedes. ¿Y por qué no contigo? Bueno, yo tengo que regresar a Estados Unidos, yo allí vivo. Yo nomás los llevo ahorita allá y los dejo, cargo mis cosas, estoy de vuelta hoy a Estados Unidos. Vámonos, es por aquí. In wojel mix ti' máak uts u yu'ubik u chekawta'al jaas u yutsile' ts'o'oka'an u bin. Je'el a wilike' yaan u bin to'on utsil yéetel le lu'um ko'on majáan konto'. Aquí esperen. Listo, aquí te esperamos. Esperamos ahorita que regrese. Le kéen k ts'íibt u ju'unil yéetel Consumax yéetel chéen chíimpolta'ak tumen a taata Balen, yaan in meetk u túumben jo'olpóopil le way kaaja'. Yaan in náajaltik ya'abkach taak'in, yaan in ts'íik tech jump'éel ma'alob kuxtal. Alfonso, Maruch, ahora ya entiendo por qué quieren que me fuera. Kanáant a t'aantik xk'áatk'ab wale'. ¿K'áatk'ab? Beyo'. ¿Prometida? Beyo'. U xk'áatk'ab le túun le kéen u meet u túumben jo'olpóopil le way kaaja'. Está bien, hermano. Como tú digas. Listo. Aquí está el equipo listo. Ahora que regrese el hermano para que podamos empezar con todo esto. Jacinto, ¿y tu hermano? Mi hermano no está. Y no estará los próximos días. Yo los voy a ayudar con lo que necesiten. Ya no me voy. Uti'al u ts'íibtiko'ob u k'iinil le sáansamalo', le úuchben maaya'obo' tu k'a'ana'ankunso'ob le ja'abo', u xookil k'iin ku bisik jo' ti' bolonlajunk'áal k'iino'ob, 18 winalo'ob yaan ti'ob 20 k'iino'ob yéetel uláak' jump'éel yaan ti' chéen jo' k'iino'ob. Chéen ba'ale' yaan xan u jeel xookil le k'iino'obo', le bisik u kuxtal máak kéen síijiko'. Le tsolk'iino' leti' u kili'ich xookil le k'iino'obo'. Lela' ku k'a'abéetkunsa'al uti'al u ts'íibta'al le k'iinilo'ob síijil. Le k'iino'obo' ku ts'íibta'alo'ob yéetel u múuch'il ja'ab yéetel tsolk'iin, u much'kíinsajil chéen máanil k'iino'ob yéetel kili'ich k'iino'ob. Le k'iino'obo' ma'ach u ka'a jáan suuto'ob. Ku ka'a ila'alo'ob chéen ichil ka'a ti' óoxk'áal ja'abo'ob wa ich jump'éel u suutil k'iin te' ich le xook k'iinilo'. 3, secuencia 38, toma 6. Set. Tres, dos, acción. Uti'al u ts'íibta'al le k'iino'obo' le maayao' tu k'a'anankunso'ob ka'ap'éel xooko'ob: le noj xooko' yéetel u suut le k'iino'. U suut le k'iino' ku k'a'anankunsa'al ti' ya'ab ba'alo'ob, ti' u ts'íibta'al u máan le k'iino' yéetel tak ti' na'ato'ob. Bey xan yéetel ti' u ye'esa'al u yéek'il ti' u síijil wíinik, lelo' u kuxtal wíinik. ¡Corte! Entonces, bueno, Jacinto, ahorita aquí que lleguemos al interior del museo, vamos a explicar lo de los calendarios y los sistemas de la cuenta larga y demás. Sigan, los alcanzo inmediato. Órale, bueno, vamos montando nosotros. Ma'e' kuxtal. Ki'imak u yóol in puksi'ik'al. Ki'imak u yóol in puksi'ik'al. U xookil u ja'abil u k'iinil mayae' asab nojoch ti' u xookil k'iin ti' gregoriano. Tu kaxtajo'ob u jach utsil chúuka'an xookil u xíimbal uj. Te' k'iino' tu k'ajóolto'ob u chi'ibal ujilo'ob yéetel u péeko'ob. Yéetel u na'ato'ob lela' tu jolo'ob jump'éel u jach utsil beelil ti' u xokiko'ob u xíimbal le k'iino'. Le noj xooko' jump'éel xookil yaan ti' 5125 ja'ab wa 13 bak'tuno'. Ak ojel u jeel u k'iinil u xíimbale' leti'e' 13.0.0.0.0, 4 Ajaw 3 K'ank'in, 21 ti' diciembre ti' u ja'abil 2012. Uti'al u yojéelta'al wa jump'éel u k'iinil noj xooke' ku ts'a'abal jump'éel u woojil e'esik, ch'a'aj óolta'an tumen u k'iinil. Le k'iinilo' ku xo'okol ti' xts'íik tak xno'oj. Yáax táanile' leti'e' k'iino', kéen ts'o'okoke' winal, 20 k'iino'. Ku ts'o'okole' yaan jump'íit u k'éexlil uti'al u náats'al ti' jump'éel ja'ab k'iinil. Le tuuno' jach k'a'ana'an ti' u xookil k'iin ti' mayae', yaan ti' 18 winalo'. Kéen ts'o'okoke' k'atun, le yaan ti' 20 tuuno'obo'. Ku ts'o'okole' bak'tun, le yaan ti' 20 k'atuno'obo'. In k'áat, ma', kin k'áatik te'ex, teech yéetel j Ponso, ma' cha'ake'ex u k'éechel u beelil a kuxtale'ex, tojkins a na'ate'ex, ma' p'atke'ex le cha'ano'obo' yéetel le suukbalilo'obo'. K'a'ana'an te'ex u kuxtal ak t'aan, le maaya t'aan. Yuum, tene' chéen in k'áat a ts'ook t'aan, ts'íib teen wiche'. Le xi'imo' mu ch'éejel, wa ku pa'ak'al, ku ch'íijil yéetel ku yantal u nale'. Yéetel u kuxtale' ku ka'achal u poolo'. Yéetel u kuxtal ku ts'áaiko', ku ts'áaik to'on kuxtal. Tu k'i'ik'el, tu xi'imilo' ku ka'a síijil le kuxtalo'. Bey je'exo'one', Jaas, u wíinikilo'on le xi'imo'. Yéetel a tuukul u kuxtal le k'iino'. Le k'iino' in kuxtal, a kuxtal, u kuxtal le kaajo'. Maruch. Tak tio'lal xan leti', Jaas. Chéen ba'ale', ba'ax túun u páajtal in meetke', yuum? Yáax táanile' k'a'ana'an a satik kabal a si'ipil. Kan a kanáant a ti'ilo'ob, le suukbenajilo'obo', ka a ka'a kaxtikabáa tek éetel yéetel ta wéetel abáa. Ma'alob, yuum. Ka'a t'an le maaya t'aano'. K'iin, xi'im, wíinik, múuch'o'ob tuláaklilo'ob, jujump'éel u k'iinilo'obe' ku k'axikubáao'ob yéetel u láak' jeelo'obo'. Lelo'oba' yéetel u jeelo'ob asab nuuktako'ob. Máaxene'? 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 Yuum, k'a'ana'an ka'ach in wu'uyik a t'aan, le ka'ach táan a ka'ansik ten le koolo'. K'a'ana'an ka'ach in kanik le paak'al kawa'. Ma' k'a'ana'an a suut kuxtal te' k'iino'ob ts'o'oka'an u máano'obo'. K'a'ana'an a kuxkintik le jo'oljeak yéetel le be'elak ti'al a kuxtal sáamal, yéetel jump'éel ti'al a pe'eche'et waye' ti' le súutukila'. U yéek'il a kuxtal yéetel a kuxtale' mix máak ti'ili'. Be'elake' mix máak ti'ili'to'ob. Teche' mix juntéen ta k'áataj ten a wojéelte, ta juun ta meet u beelil a kuxtal yéetel jump'éel a xíimbal yéetel jump'éel a na'at. Ts'áaja'an u kuxtal tumen a meyaj. Beyo' jin wáanteche' tumen in xiibil paalech. Yuum. Yuum. Jach ki'imak yóol in puksi'ik'al ta wo'olal, papá, tumen táan a ts'áak u kuxtal a k'aaba', Juul K'iin, yéeya'an tumen nukuch máako'ob. Yáax táanil ba'ax k'a'abéet a meetke', k'a'ana'an a t'anik le maaya te' kaaj, je'ex a t'anik te' súutukil tin wéet. K'a'ana'an a k'a'ajsik le jaajil t'aan. Xeen, xeen t'aan yéetel Chilam Balam. Nojoch máak. Nojoch máak, tata. Tata, he regresado, he regresado porque he tenido muchos sueños. Ts'o'oka'an in séen wayak'tik in yuum. Me pide que yo hable la lengua maya otra vez. Quiero volver a hablarlo. Ma' in na'atik, ich in wayak' uts in t'anik maya, pero cuando me despierto ya no puedo hablar. Ayúdame, áanteni, áanteni, nojoch máak, áanteni. Jach kin k'áatik. Je'el in wa'alikeche'. Ya'ab kax ti' ba'al uts u láak' ti'al. Tumen le náay ta beetele', wayak'o', kili'ich pixan, kili'ich pixan t'anech. Tumen tu beetele' tu jaajil a wóol tu ki'imak le wa taak a sut ka t'aan. Wa úuch teech le mix táan a na'atike', tumen ya'abkach t'aano'ob ma'atech a kanej. Ba'axe' tu k'axaj a waak'. Je'el in wáantkeche', yéetel u t'aan le kili'ich pixan ta wu'uyajo', jach u jaajil lelo'. K'aay túun wa ma' le tu jaajile', le tu jaajil le ts'a wu'uyiko', lelo' kili'ich pixan kun áantkech. Kin wáantkech xan, in tsolik teech beyo'. Jach ya'abkach ti' ba'al uts u láak' ti'al. Yaan in ts'akkech, yaan in ts'áaik le ts'aako'. Ba'axe' ko'ox. Áanteni'. Ko'ox, ko'ox ken. Ts'o'oke' taak a chan sutkabáa a kan e maaya tu ka'. Ti' ke' tak u nook'e' yaan teech. Pues beora ken in wutskint teech, in ts'akech. Paychik u ts'aaka'. Teech. Yéetel ken in wutskint teech. Ts'aak. Ts'aak. ¿Bix u k'aaba'? ¿Ba'ax beel? Bey, sutup. Paal, je'ex in wa'al te'ela', ta wilik óoxp'éel le ba'ala', ku p'áatal óoxtúul te' k óok'ol beyo', kili'ich óoxil te' k óok'ol tuláaklo'on. Santísima Trinidad, kin wa'al teech tsikbal a wu'uya', jump'éel payalchi', tumen teche' k'ucha'an a wóol, taak a sutik a t'aan, o sea teche' kili'ich pixan yaan te' ka'analo', tumen tu k'axaj a waak' le tsikbalo' ta sen beeto'. Beora túun bin in ka'aj in ts'akech beora yéetel u kili'ich k'aaba' le máaxo'ob ts'a'an páajtalil ti'ob u yutskinko'ono'obo'. Beora le kili'ich ts'aak je'ela'. Te'ela' ti' yaan ki'ichpam ko'olebil Sotuta. Te'ela' ku sutik kili'ich no'oj u kili'ich k'ab ta wóok'ol. Ka yanak tech le áantajo'. Seis, siete. Ku t'aan ki'ichpam ko'olebil Santa Ana, ka yanak tech le áantajo'. Áantaj yéetel a tuukul, a oksaj óolale'. Ki'ichpam ko'olebil, áant le paala'. Ts'o'ok u máan ki'ichpam ko'olebil Sotuta. U ts'ook ken in wa'al teche' je'ela', ka ki' éemek to'on le kili'ich te' ka'anala', te' k óok'ol tuláaklo'on, te' k much'ik láaklo'on, ka ki' na'ate'ex le bendición, ki'ala' síibal utsil táan u no'oj u kili'ich k'ab ki'ichkelem Taata, K'uj Yuumbil, K'uj Mejenbil, K'uj Kili'ich Pixan. Taak in sutik. Taak in sutik a muuk' yéetel u muuk' in t'oon. Taata. Taata. Taak in sutik a muuk'. Taak in sutik u muuk' a puksi'ik'al yéetel u muuk' in puksi'ik'al. Máak tu'ux in ts'iba'al tak bine' ka wa'ik. Bine' chéen ken in ch'a'ajo'ob paach a beele'. Ko'ox túun, ko'ox túun, ma' ts'o'ok to'one'. Le ku bino'obo', le ken k'uchko'obo', te' túumben lu'umo'obo', ku yantal ti'ob jump'éel nojoch talamil. Ku ketikubáaj yéetelo'ob uti'al u yutstal u yoksikubáaj ich u kuxtalo'ob yéetel u bin utsil ti'. Wa ku pech'kubáa tu ch'i'ibal yéetel ku p'áatal paachil te' tu kuxtal le kaajo'. Ich jump'éel k'iin je'ex tu'ux tuláakal ti' ku bin u xíimbal te' tu kuxtal le nukuch kaajo' yéetel le k'éexel. Tuláakal le kot kajnáal e'esajilo'obo' táan u ch'e'ejsa'al u kuxtal. Le ku p'áatalo'obo' ku sa'abesa'al u sa'atal u suukbenilo'ob, tumen lela' ma'ach u bin u ka'a ka'ansa'al tumen le taatatsilo'ob te' paalalo'obo'. Mix le na'tsil t'aan maaya ku kuxkinta'al u t'aanalo'. Le t'aano' jach u yéet kuxtal le miatsilo'. Jump'éel t'aane' jump'éel u paakatil yóok'ol kaab, jump'éel u beelil beeta'an tumen wíinik uti'al u na'ata'al le yóok'ol kaaba', le lu'um yéetel le ka'ano'. U sa'atal jump'éel t'aane' u beelil ti' u káajal sa'atal jump'éel miatsil yéetel k chíikulalo'on. U sa'atal jump'éel t'aane' ku satik u paakatil yéetel u t'aanil le yóok'ol kaaba'. Bejla'e' xch'úupo'obo' yéetel mejen paalalo'obo' pues tun bino'ob tu yaanal kajtal kaaja' yéetel mejen paalalo'obo' tu p'atko'ob bej kaaj. Ku p'atko'ob bej kaajala' yo'olal u kaxko'ob jump'éel ma'alob meyaj, jump'éel ma'alob xook, ma'alob kuxtal, taatatsilo'ob yéetel táankelem wíiniko'ob. Ku bino'ob te' nukuch kaajo'obo', te' náach lu'umilo'ob. Te' wa táankelem ka xi'ike', kéen u kaxtko'ob pañe' te' ku kaxtko'ob xéekan a yéet ts'o'okan u jo'ots tak u najil. Pues kéen xi'ik máak ku tu'ubsik u nuuktakilo'ob, u papá, u mamá, pero le kéen yu'ub túun ts'o'ok u kíimlo'ob ku taal túun. Pero ku p'áatal u tuklikubáa ba'ax túun ma' ts'o'okan u meetik túuni'. Pues kéen suunak k paalal ku bino'ob te' Estados Unidoso', yáax maaya k t'anko'ob. Yaan, este, in wáabil ku xooko'ob ti' kaajo'ob beyo'. Pues le maaya mina'an, maaya ti' leti'ob, pero español u t'aano'ob. Le maaya mina'an. Te' kaajo'ob Cancún, Cozumel, jach ku patkubáa máak bey jach ts'uulo'ob ts'áakubáa'obe'. Tun ya'ala'ale' tiempo ts'u cambiar, pero ma', chéen wíinik ku k'exik u tuukul. Ts'o'okan beyo'. Pues cuando chéen suunako'obe' pues ka k tsikbal yéetelo'ob maaya yo'olal mu' tu'ubsko'ob le maaya u p'atmaj k noolo'on, este, ka káaj e vida. Ma' ka'ansbil a kéen. Uts ma' pilaktech túun beya', bix chéen p'áatal in a beel túun beya' yéetel u ka'aba'al wa jach úuch u tech beya'. Pues kin tukulik in wíicham. Yaan k'iin kin tukulike' ts'o'ok u je'elsikubáa. Yaan k'iin kin tukulike' ma'. Men ya'ab ba'al ku yúuchul ti' Jacinto yéetel Ponso. Utsil k'iin ti' te'ex. Kux lela', ¿máax a'al u taal? In wojel ma' k'a'ana'an in taal ta wiknale'ex. Tene' kin taal waye' tumen tene' u paalil le lu'uma'. Kin wu'uyik in méek'ik in na' yéetel le lu'uma', le kéen in t'ane' maaya t'aan. Le beetike' weye' yanen. Taak in sutik, na'. Taak in sutik ti' teech a xíimbal yéetel u muuk' in t'oon. Taak in sutik ti' teech a muuk' yéetel u muuk' in puksi'ik'al. Taak in sutik ti' teech a che'ej yéetel u ki'imakil in wóol. Taak in sutik ti' teech u tojil a wóol yéetel u tojil in wóol, a kuxtal yéetel in kuxtal. Le beetike' taalen in kanáantech. Le beetike' bike'en in kanáantech. Mutsi', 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 mutsi'. Ko'ote' najayaba tu yok'ol, ko'ote' nawen sechan pala, xmutsi' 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 xmutsi'. Ko'ote' najayaba tu yok'ol, ko'ote' najayaba tu yok'ol xmutsi'. Xmutsi' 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 xmutsi'. Ko'ote' najayaba tu yok'ol. Dios bo'otik teech, in xi'ipal. Na', tene' Jacinto Julk'iin. Tene' ts'o'oka'an in ka'a suut. Ts'o'oka'an in taal in kanáantech. Tumen bejla'ake' teech in yáax paal. Bejla'ake' taalen in wuk' u ja'il a wich ku jóok'olo'. Tumen teen k'a'ana'an in wok'ol bejla'ak ta wo'osale', na'. Sa'at in si'ipili'. Sa'at in si'ipil, ma' utslaj u sa'atik ten in yuum u kaak na'. Sa'at in si'ipili'. Teen kin kanáantikech. Ts'o'oka'an in ka'a suut. Ts'o'oka'an in ka'a síijil. Chéen in k'áat ka a wu'uye'ex in t'aan. Jach u jaajile' Consumaxe' ma' leti' u beelil k'a'ana'an k bisiki'. Consumaxe' chéen ku láaj k'askúuntik lu'umo'ob. Jach jaaj, ko'oj u bo'ol. Chéen ba'axe' ken luk'uke', le lu'um ken u p'at to'ono' ma' táan u yutstal k ka'a pak'ik. Consumaxe' ta'aka'an u pool tumen ya'ab u jeel lu'umo'ob ku k'askúunsik. Yaan ten u jaajil. E'es to'on u jaajil. Yaan in we'esik ti' te'ex u jaajil te' múuch'táambal kun úuchulo'. Tu k'aaba' in taata yuum kin k'áatik ti' te'ex. Jach u yuum bo'otike'. Pa'atik in bin. Jacinto. Maruchi. Maruchi. Jacinto, jach máan ki'imak in puksi'ik'al. Maruchi, in na', k lu'um yéetel teech beetik. K'a'ana'an in ka'a suut. In k'áat u láak'. Ma'alob. Tuláakal. Ka ts'o'ok u yúuchul paak'ale', ka ts'o'oke' ku beeta'al le ch'a' cháak. Ya'alo' ka ts'o'ok ch'a' cháak túune' ku ya'al u k'áaxal ja', ku k'áata'al te' yuumtsilo', le ku beetik ch'a' cháako'. Pues u ya'ab máake' ku ts'áaik saka', yaane' u chakik kaax, u jo'os ich u koolo'ob. K'áatko'ob bey ja' te' yuumtsilo'obo'. Ay, yaan a ku ba'ali' weye'. Ay, weye' yaan. Ya. Te' ba'alche' túun ke a. Te' ba'alche'o'. Le a k'aaba' túun beyo', íich'ak. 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 Íich'ak a k'aaba'. Íich'ak bey a k'aaba'o'. Yaan chan íich'ak, yaan nojoch íich'ak. Ba'axten túun ku ts'a'abal le tuupo'? Ba'axten ku ts'a'abal le tuupo'? Úuchil bin túun loox, túun ba'ate'elo'. Las 4 ku yu'ulo'. Kex mu yáantal mu'uchi' tu. Yéetel paalal bo'otaku' u taal u meet. Táan bakáan ti' le e'eyo', bakáan hermano, le xolankil, xolankil, bakáan ki' k'ubik. Ba'ax k'iin bakáan ki' k'a'aye'ex, bakáan ti' le e'eyo', bakáan hermanos míos, manix k'aaba', Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo, bakáan. Ki' bakáan ka yéetel ku taal bakáan. Máax, máax, máax. Pero jeetse', pero láaj listo, mix jump'éel fallo yaan ti'. Ta wu'uye'ex ba'ax ku ya'alik te'ex le yuumtsilo'obo', ba'ax ku yúuchule', ma' cha'ake'ex u lúubul jump'éel t'aan ti'. Tumen un añoake' seise'ex, bejla'e' cinco, tu menoschaji. Antes de un año ka u ts'áaj te'ex le anuncio. Bejla' túune' le je'ela' bik p'áatak chéen le tak ti' ka ti', tumen kex ka wile' mu béeytal arrepentir ka suunake'ex ta paach, le bejtsa' ch'a'ak a miinko' leti'. Jacinto, ma' in creertik in wilikech weye'. Nojoch máak Emilia. Mix xan tene' ma' tin tukle' in wilikech weye'. Ba'ax taalech a beete? Chéen taal yaan. Tsikbaltik in hijo yaan tak Estados Unidos. Ah, yéetel Skype? Yéetel. Ah, ma'alob. Tene' ti' jach meyaj xan. Ah, uts bey tin wilaj weye' yaan in invitarkech ti' cha'ano'. Cha'an? Cha'an. Ba'ax cha'anili'? In chan don Alfonso. Weye'? Weye'. Ba'ax k'iin? Sábado, domingo. Ma' túun in wojel wa yaan cha'anil. Je'el in taale', ma' xaan ka lúubuk tu ki'ich ba'ax ch'úupal te'elo'. Yaan, yaan ch'úupalalo'obo'. Yaan a wa'alik. Yaan. Ah, wa beyo' yaan in taal túun. Ah, ma'alob, tene' ts'o'oka'an in meyaj. Ma' tin bin bik'e' xan a weltal. Ma'alob, wéek'en. Tu ka'aj in wilik u abuelito Esteban, leti'ob tu adorarko'obe' chan San Antonio, kéen ts'o'oke' yaan u chan vaquería kex 2 horas, chéen bey u meeta'al le tradiciono' k'a'abéet u bin u seguer, ka kíim abuelito Esteban Cauile', ka tu k'ubaj ti' in papá don Graciliano Cauil. Ts'o'ok in wikech. Ts'o'ok in wik a t'aan. Be'oole' yaan tech úuchik tuukulo'on. Chéen ba'ale' taak in k'ubik in tuukul ti' tech. Chéen ba'ale' ma' in wojel wa jaaj a t'aan. Ba'ax ka wa'alik? Ma' úuchake' ta k'áataj teen ka púuts'ken ta wéetel. Ts'o'ok a tu'ubsik lelo'? Ma'. Máaxechi'? A'al teen máaxechi'. A'al teen u jaajil. Ayaan. Tene' Jacinto Ju'ul K'iine'. Teen lelo'. Ju'ul K'iine'. Nats'aba'ex nukuch máakex míin junka junka séets'ik ba'ala'. Nats'aba'ex nukuch máakex míin junka junka séets'ik ba'ala'. Jump'éel chíikul láaj ts'o'ok u ts'a'abal ti' teen. Jump'éel chíikul láaj ts'o'ok u ts'a'abal ti' teen. K'a'ana'an u yóok'olta'al ti' tuláakal meyaj níiktejo'ob. K'a'ana'an u ts'o'okta'al ti' tuláakal meyaj ba'alo'obo'. Ke bin óoltik in wa'al kamp'éel k'iin tu winalile' níiktel. Consumax. ¿Sabe? ¿Tiene idea de Consumax? K'a'ana'an u bin ja'albita'al u yóok'ol bin le máax muuk'il. K'a'ana'an u láaj' p'anal bin máax u lóok'ol u yóok'ol kaaba'. Ke bin óoltik in wa'al kamp'éel k'iin tu winalile' níiktel. Ke bin óoltik in wa'al kamp'éel k'iin tu winalile' níiktel. Jach ku chíikpajal bin u mu'uk'a'an taak'in. Jach ku ch'a'iko'ob taak'in. ¡Qué sorpresa! Yo ya te hacía en New York, New York. Está padre tu USB. ¿Cuántos gigas? Jump'íis ti'al in láaj ta'akik ba'ax ku beetik Consumax. ¿Que Consumax qué? Lo suficiente para guardar toda la información sobre los ecocidios de Consumax a nivel mundial. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. ¿Un hombre de mundo como tú se cree todo lo que sale en la tele y en los periódicos? Lo que ustedes hacen va más allá de notas periodísticas. Es una realidad imperdonable, pero no voy a permitir que acaben con las tierras de mi pueblo. El hijo pródigo de Tihosuco regresa a su tierra tras la muerte de su padre y decide convertirse en héroe. Me gusta para película. No metas a mi padre en esto, por respeto a su memoria. Relájate, Jacinto. Si tanto te preocupa tu gente, ¿te has puesto a pensar en la cantidad de dinero que les vamos a dar? Ni con todo el dinero del mundo van a poder reparar los daños que harán a nuestras tierras. No voy a permitir que maten a Yaxché, nuestra ceiba sagrada. Ultimadamente, ¿eso a ti qué? Tú vives en el primer mundo. Te equivocas. Yo nací aquí. Aquí enterraron mi ombligo. Y de aquí son mis raíces. Raíces que dejaste hace mucho tiempo en busca de algo mejor. Mira, Jacinto, te propongo algo. Yo tengo amigos muy importantes en Nueva York. Con tan solo una llamada puedo conseguirte un buen trabajo, mejor del que tienes ahora, digno de un hombre occidental como tú. ¿Qué dices? In na'at yéetel in tuukule' sáasil, ma' saki'. Sorry, I don't speak Maya. Mi mente y mi pensamiento son claros, no son blancos, señor. Yo soy maya. Defiendo la causa maya. Nací y moriré maya, como mi padre me lo enseñó. Que te quede claro. Un caudillo. Esos tiempos ya pasaron, Jacinto. ¿Sabes qué creo? Que más que el bien de tu gente, lo que quieres es que se queden en la pobreza. Dime una cosa, ¿es eso lo que te enseñó tu papá? No vuelvas a meter a mi padre en esto. Mira, ¿no quieres que te ayude? Está bien. ¿No quieres que ayude a tu gente? Eso sí no lo voy a permitir. Vas a ver cómo nos deshacemos de este problema. ¿Y cómo lo piensas hacer? ¿Comprando a mi gente? Eso ya no va a ser posible. Alfonso, Lino, aquí Jacinto necesita que su propia gente le diga qué es lo que hacemos con los que se meten en nuestros negocios. Alfonso, Lino, ak láak', ak baal! Gracias por el recuerdito. Ayúdame, carnal. Te crees muy valiente y ser orgulloso de ser mayita. Perro. Ma', cha'ej! Si tanto te gusta ser mayita, te voy a dejar un recuerdito. Naciste y morirás mayita. Ma', cha'ej, xiib! U láak' ka'atúul ch'úupalalo'ob saatalo'obo', k'abéet u kaxta'alo'ob xan, Valerio, k'abéet leti' ku t'aan xan, k'abéet u kaxta'alo'ob. Ma' k p'atik chéen beyo', yaan k ilik ba'ax ko'on meet yo'olalo'ob. Jach ya'ab Dios bo'otik, don Valerio, yo'olal beyo' u kaxta'alo'ob, ka páatak u suutsa'alo'ob to'on way te' kaajalo'. Jach ya'ab Dios bo'otik. Ma'alob. Yuum, taak in tsikbal ta wéetel. Ba'ax taak a tsikbaltik tin wéetel? Ti' yo'osal Jas, yuum. Ba'ax u k'áat Jas? Leti'e' tu túuxtech t'aan tin wéetel? Ma', tin juun taalen in wa'al teche' ka a wu'uy u t'aan. Tene' ts'o'oka'an in tsikbal yéetelo'ob. Tene' taak in wutskíintiko'ob men u padrineno'ob. A wojel, tene' in k'ubmaj in tuukul ti' leti'. Le k'iinak bine'ex Chiapas a kaxte'ex ch'úupal sa'ate', tene' tin wile' Jase' ts'o'ok u k'éexel. Túun t'anik maayae'. Sáasil Uj, a'al ten u jaajil. Ma' xaan túun tabsik a tuukul tu ka'atéen le Jacinto Julk'iino'. Yuum, teche' ta ka'ansen in wil u yutsil uti'al k kaajal. U t'aan yéetel u xíimbal Jase' jach utsil ba'al. Ti' leti' yaan u jaajil yóok'ol Consumaxe', ts'o'ok u k'askúuntik u jeel kaajo'ob te' táanxel lu'umo'obo'. Ponsoe' yaan xan u ts'áaik u tuukul te' múuch'táambalo'. Ti' ko'on ilo'ob te'elo'. Chéen kin k'áatik teche' le tuukul ken a ch'a'exo' uti'al u yutsil k kaajal. Láak'e'ex, te' k'iin bejla'aka' tene' kin t'aan yéetel in puksi'ik'al ta wéetele'ex. Tene' taalen in wa'al te'ex jump'éel jaajil jach túun yúuchul te' k'iin bejla'ak yéetel Consumax. Consumaxe', k'a'ana'an in wa'alik ti' te'ex u jaajil, jaaj jach máan ko'oj u bo'otik le lu'umo'. Chéen ba'axe', ba'ax ku beetike'? Jach ko'oj xan ko'on bo'otik yéetel le lu'umo' yéetel le k'áax ken u k'askúunt to'on chéen ts'o'ok u bino'obo'. Le beetike' kin taal in t'ane'ex tu ka'atéen, kin ka'a suut waye', kin ka'a suut in wa'al te'ex u jaajil. In suku'une' chéen túun tuus. Tuusa'an leti'. Le o'osal leti'e'. Le o'osal. Ba'ax ka wa'alik? To'one' ba'ax k k'áat k ilo'one', e'esajilo'ob. Beyo', láak', e'esajilo'ob. Ba'ax ka wa'alik ti'ob? Máasa' beyo'? Beyo'. Yaan túun a bin t'aan yéetelo'ob? Yéetel a nook' beya', yéetel a xáaxi'exo'? Táan a tuklik wa yaan u yu'ubal u t'aan juntúul máak beya'? Ilawile'ex te'ela'. Chéen taak a wáantik u láak' máako'ob. Wa yaan a ki'imak taatae'. Úuch kíimik, úuch xi'ik. Ba'ax a k'áate'? Taak in wáantik in wéet kaajali' te' súutuka'. To'oyik ba'ax in k'áate'. In yuume' mu' yuts tu kuxtal tu yo'osal a ko'ob. Jacinto, le múuch'táambala' ma' ti'al ka ts'a'abe'ex ba'ateli'. A yuume'exe' tu tsolaj te'ex u nu'uk. Tu ya'alaj ten. Taata Valerio, tene' chéen taak in we'esik teech je'el u ju'unila' yéetel je'el u yáax bo'olile'. Je'el u tojol ts'o'ok u ts'a'abal teen, le je'ela' kin k'ubik teecha'. La'e', ila wila' xan. La'e', kex le la'e'. Chéen ba'ax a wojel. Josby, Josby, Josby. Ko'one'ex, ko'one'ex. P'áate'ex tu'un, ko'one'ex. Ko'one'ex, ko'one'ex. P'áate'ex tu juun. K'a'ana'an u yantal u páajtalil. Ma' táan in cha'ik u tu'ubs u poonso' mix k kaajalo'on. A kuxtal, in kuxtal. K kuxtalo'one' ma' k'a'ana'an u xu'ululi'. Le k'iino'obo' ku máan, ku máanilo' ti' jump'éel bin ka' suut. Jump'éel káajal ku bin tu p'éel ts'o'oko', yaan u ka' káajal tu bin tuláak' p'éel ts'o'oko'. Lelo' jump'éel túumben chúun, beyo' míin u xuul. Yuum, ts'oka'an in na'atik in meyaj yéetel in biilal. In wojel k'a'ana'an in wóoytik máaxen. In wojel k'a'ana'an in kanik le maaya t'aana'. K'a'ana'an in kanik yéetel in beetik le úuchben suukbe'enilo'obo'. Te' súutukila', bey tuláakal láaj sáatale', bey yaan u ch'a'abal to'on k lu'umo'on yéetel k suukbe'enilo'one'. Yuum, bey yaan u ch'éenel u xíimbal le kuxtalo', bey yaan u ch'éenel u xíimbal le lu'umo', bey yaan u ch'éenel u xíimbal le xi'imo', bey yaan u ch'éenel k xíimbalo'one' to'on le maaya'obo', u wíinikilo'ob le xi'imo'. Le k'iino'obo' yéetel le kuxtale' chéen u t'aanil ya'almaj ya'alilo'ob. Juntúul chan k'oxole' u xíimbal le k'iino' mu' máan ti' jump'éel wi'inal. To'one' jump'éel ka'anal k'áax ma'atech u k'éexel ti' leti'o'. Mina'an u xuul yéetel ma' chuxo'oto'. Le ka'an yéetel lu'umo' bey je'exo'ona', bey je'ex u ya'alik le úuchben máakilo'ob. U síijile' utstal, utstale' kaambal. Ti' k ka' suut utskins k kuxtal wa ka k jach utskinsik. K'a'ana'an u yantal u béeytalil ti' u yutskinsa'al. K'a'ajak teche' te'ex mix bik'inake', k ojele' le yuum k'iino' yaan u jóok'ol xíimbal ka'atéen yáanal lu'um. Te' súutuko' jach ta'aytak u k'a'alal u xíimbal le k'iino'. Mix máak u yojel ba'ax kun jach úucho', jach ya'ab u sajkili'. Je'ex bix le xi'im k'a'abéet u k'ubik u kuxtal chéen ka'achak u nalil ti' yo'olal u ka' pa'ak'al yéetel ka ka' jóok'ok. Bey tuláakal k'iin k'a'abéet u k'ubul kuxtal ti', tumen mu'uk'a'an máako'ob yaan u puksi'ik'al, leti'ob u k'amko'ob kuxtal yéetel kuxtal, yéetel meyjil máako'ob, ma' chéen weenel máako'ob. Chan xiib, jach ki'imak in wóol ti' teech, ts'in wilik a suutul jach maayae'. Te' túumben noj xookil k'iin ku káajala', in wojel yaan a mu'uk'a'ankinsik in meyaj. Y yéetel mix bik'in a ch'éenk a ki'imakkúunsik in wóol. Yuum, bejla'ake' mix jump'éel k'iin tin beetik uts ken in cha' u máan chéen beyo'. Je'ex úuch in cha'ak u máan ka'ach úuchil kuxa'anecho'. Bejla'ake' in wojel bix u beeta'al. Compañeros, ts'a'abax listo. Mu' yúuchuk guerra ka'atéen je'el bix u chan úuchul. In calcular te' beelaka' yéetel juntúul ku ba'ate' te' beelaka'. To'one' claro in wa'alike' esclavizado'on pero fino' máak ts'áa cuenta. Ojalá, ojalá túun je'el bix ku ya'alo' ka k much' k ba'on maaya'one' ka béeyak túun k analizar que bix kun utstak u p'áatal. Pues tumen je'elo', le lu'umo' ma' yéetel u tóokol ti' to'oni' tumen patrón u chíimbal. Láak a ba'alo' bej. Cuando xi'ibal le ma' ka béet cha'ay le yéetel ka chukpajtik, pero ka béet chan yéetel tuukulen yéetel papajo'. Meet cuenta bey ka'atéen síijiko'on meet. Leti' desde chuun a tuukul múuch'ukba'alo' xan ka'atéen síijiko'on wa yóok'ol kaabe'. Bin ka' síijiko'on ka'atéen pero a tuukul wa k seguir múuch'ukba'al. Yaan k'inal a a'ala'al que maaya, mina'ano', maaya, pero ma' che'e'. K'inal a a'ala'al. Oche' bix ya'alike' k'áat ka ch'a'ike', k'áat ka tóop, che'o' ku kuke' maas ya'ab. Bey yaan túune', bey yaanilo'. Sí, ma' che'e'. Ku kuke' maas ya'ab, maas ya'ab. Jas, teche' ba'axten ma' a wu'uyik t'aan beya'? Suku'un, ma' wa ma' tin wu'uyik a t'aani', tin wu'uyik a t'aan. Alfonso, tenemos un trato. Quedaste de encargarte de él. Bix ken a wila'aba tin wéetel, suku'un. Je'ex ta wiliken úuchi ka'ach paalen, táan a kanáantikene'. Bey ken a kanáantileno'. Si tanto te gusta ser mayita, te voy a dejar un recuerdito. Naciste y morirás mayita. Ma'. Cha'ex in wíits'no'. ¿Qué? ¿Tú también quieres una rajada? Te voy a romper la torre, mayita. Asab ma'alob ka a kanake'ex waye'. Wa ma' k'áat te'ex kin láaj kach a baake'ex. Ba'ax ten ka cha'ak a to'opol? Leti'o' mix máako'ob. Líik'en. Wa ma' úuchik in máan waye', ba'ax ka'ach ken a meetej? K'a'ana'an a mu'uk'intikaba. Ma' k'a'abéet a cha'ak a to'opol men je' máaxake'. Teche' maayaech, Jas, maayaech. Vamos, Alfonso, no vine aquí a ver a dos hermanos hablar de los buenos tiempos. Si no te haces cargo de él, me haré cargo de ti personalmente y de Jacinto. Lisa, va. Ba'ax ku yúuchul teech? Je'ex lech bixech ta paalile'. Ma'atech a wu'uyik in t'aan. Suku'un. Suku'un. Le ba'ate'elo' ma' teech yéetel teeni'. Le ba'ate'elo' ma' ichil k ba'oni'. Le ba'ate'elo' yéetel le máak k'askuntik a tuukulo'. Le máak k'askuntik in tuukulo', le máak k'askuntik u tuukul k kaajalo'ona', le máak taak u ch'a'ik u lu'umil k kaajalo'ona', le ba'ate'elo' ma' teech tin wéeteli'. K'a'ana'an k múuch'kinsik k muuk', ka páajchajak k ba'ate'el yéetel máako'. Jacinto, ma' a ba'atele'ex. K'a'ajak te'exe' a láak' abáaje'ex, a k'i'ik' abáale'ex, a k'i'ik'el yuum na'at. U k'i'ik'el le maaya'obo', u k'i'ik'el Jacinto Pat yéetel Cecilio Chi', u k'i'ik'el le túumben maaya'obo'. Ma' k'a'ana'an a ba'ate'ele'exi'. Ba'ax ku yúuchul te'ex beya'? P'ate'ex le ba'ala'. Ko'one'ex tuukul yóosal u pixan nojoch taat José Yuum Na'at. Alfonso, si no cumples con el trato, te espera la cárcel. A usted le espera la cárcel si no se va de aquí. El acuerdo no ha sido aprobado por la Asamblea Ejidal. ¿De qué está hablando? Este hombre es responsable de mucha destrucción de nuestras reservas naturales. Si no se va de acá, tenemos que hablar a las autoridades para que lo saquen de este pueblo. ¿Esas autoridades y quién más? El gobierno del estado y las autoridades internacionales, que ya de acuerdo a una demanda ya saben que usted se encuentra aquí en el poblado de Tihosuco. Por lo que le devuelvo aquí su dinero y le pido que se retire de esta comunidad. Le pido que se retire. Ponso, a wíits'ina' tuláakal k'iin tu ya'alaj tech u jaajil. Teche' taak in wáantik in wéet kaajalil, in wéet wíinikilo', in kaajal taak ka'ach in wáantik, le beetike' tin much'inba yéetel le máako'obo'. Yáan a wile'ex, te'ex taláake'ex way k éet kaajal k bae', ti'al ka jóok'ok to'on utsil tuláakal le meyaj múuch' táambalil k meetik yéetel Jacinto. Kin suut bejla'ake' wa'atal ta táane'ex, ma' tin ts'áaj in paach ti' te'exi', mix juntéen tin ts'áaj in paach ti' te'ex. Chéen ba'axe' sa'at in tuukul. Bejla'ake' yéetel tuláakal u tuukul nojoch Chilam Balam, yéetel u tuukul in yuum yaan ka'anal, yéetel u tuukul k noj yuumo'on, bejla'ake' suunajen in wil in wutskíins k kaajalo'on, in wutskíins k tuukulo'on, in wutskíins k beelo'on. E maayao', e maayao' ma' mejen maaya'obi', le maayao' ma' mayita'obi', le maaya'obo' ma' jump'éel ba'alo'ob tatak'che'eta'ano'obi', le maaya'obo' ma' máako'ob mix ba'al u biilalo'obi', le maaya'obo' taj nuuktako'ob je'ex u páajtal a tuklike'. Táan u k'a'alal 13 u xookil u máan k'iino', táan u k'a'alal jump'éel kuxtal ti' u káajal u jeel kuxtal, táan u ts'o'okol k'iin ti' u jóok'ol uláak' jump'éel k'iin. Taak in k'áatik ka sa'atsa'ak in si'ipil, taak in bo'otik tuláakal ba'ax in beetmaj, taak in bo'ol si'ipil. Je'ex te' buka'aj k'iin kin wa'alik techo', k yuume' tu taaso'on wey yóok'ol lu'ume' uti'al k beet uts. Wa ta puksi'ik'al ku síijil a k'áat si'ipil ta kaajale', ti' tene' mix ba'al yaan a bo'otik, ti' leti'ob yaan a p'aax. Kin k'áatik te'ex, kin wa'alik te'ex, yéetel tuláakal in puksi'ik'ale' kin taal in bo'ot in si'ipil. Yéetel tuláakal in puksi'ik'ale' kin k'áatik te'ex ka sa'atse'ex in si'ipil, yaan in bo'otik e si'ipil tin beetajo'. Suku'un. Chéen te'elo'. Ma'. Je'el u páajtal a wa'atal. Wa teech ta beete', tak tene' u páajtal in beetke'. Taak in bo'otik in si'ipil. Tuláakal ba'ax tin beetaj teche', yaan xan in bo'otik. Je'el bix k'a'ana'an in bo'otik xan. Yo'osal u sa'atal in si'ipil xan tumen in nojoch yuum José Yuum Na'at yaan te' ka'analo'. Je'ela' t'aano'. Je'ela' paalilo'. Sa'at in si'ipil in yuum, sa'at in si'ipil. Suku'un. Chéen beyo', líik'en. Sa'at in si'ipili'. Úuch in sa'at a si'ipil. E kaajo' ts'u sa'atik a si'ipil. Mina'an a p'aax ti' teen láak'. Mina'an a p'aax ti' kaaja'. Mina'an a p'aax ti' k yuum. Bejla'ake' a puksi'ik'ale' jets'eknak yanik. Lela' u tsikbalil Jacinto Julkin, u Julkin, Julan yéetel Yeeyan, Alfonso Canul Sots', María Sáasil Uj, José Yuum Na'at, Chilam Balam, yéetel Ka'a Yuum Áak', Áak' Ma'ach u Kóotsol. Je'ex tuláakal u xíimbal k'iine', u káajbale' ku ts'o'ok u k'a'alal uláak', ku taasik u ts'ook, u ts'o'okol u xíimbal u jeel. Tuláakal k'iin, winalo'ob, ja'abo'ob, ku beetiko'ob u nukuch k'a'alal u máan k'iino'ob, leti'ob tsolik to'on ba'ax ku taal u k'iin te' yóok'ol kaaba'. Tuláakal jump'éel túumben chúunul k'iino'obe' ku taasik jump'éel k'eex, jump'éel ka'a síijil, jump'éel k'ub kuxtal, ku taasik le ka'a síijil, ku xma' xu'ulul kuxtal yéetel u ka'a káajal. Tuláakal wíinike' yaan jump'éel ba'al u beet te' yóok'ol kaaba'. Jach k'a'ana'an tumen u kuxtal u suut u suutil le k'iino'obo', u suut le kuxtalo'. Le kéen a k'amt to'on u beel le xíimbalo' ku yáantiko'on múuch'tal yéetel tuláakal uláakalo'. Ka wojéelt jela'anech, juntúulili'ech, keetech yéetel ka bisaba utsil ichilo'ob, ichil le wíiniko', le ba'alche'o', le k'áaxo', le ts'ono'oto', le áaktuno'obo' yéetel le lu'uma'. Ka k'ajóolt yéetel ka k'am táakpaja'anech ti' jump'éel úuchben ka'ansaje'. Ka máans te' k'iino' bejla'e' ka a wojéelt u máakilech le yóok'ol lu'uma' yéetel ka k'am u síibal a miatsil beyo', bey máaniko' yéetel bey kun bin u xíimbal u kuxtal le Jacinto Julkin. Juntúul máak tu tsolaj u ka'ano' yéetel ook u kaxt te' yáanal lu'um u núukchi'il u talamilo'. Juntúul máak ka'a síij tu weyil yéetel tu súutukil. Tu'ux le k'iin máano' ku ka'a kuxkinta'al, bejla'ake' uti'al u yila'al le sáamalo'. Je'ex le ya'axche' ku nutsik le ka'an yéetel le yáanal, le jo'oljeak yéetel le bejla'aka' yéetel le sáamalo', kuxtal yéetel a wojéeltik kuxa'an. Je'elo' tu yojéeltaj juntúulil yéetel u báatsil tuláakal.